Tha na h-Eileanan Flannach, agus timcheall orra, bha iad a-riamh gu math beartach a thaobh an iasgaich. Bha daoine às an seo a-riamh ag iasgach nan langan ann. Agus bho chionn, well, bho chionn 200 bliadhna, is beagan is 100 bliadhna air ais, bha tòrr dhaoine an seo fhèin a bha beò ann a bhith ag obrachadh an iasgaich sin. Chuireadh iad 1,000 langa gu tìr ann an seachdain. Agus bha na daoine a bha air tìr ag obrachadh nan langan sin, gan sgoltadh agus gan sailleadh, 's gan tiormachadh. Agus ron a sin, bhiodh iad a' dol leotha a Lochlainn, mar a lorgas sibh ann an òran Chaluim Sgàire. Mar a tha e ag ràdh san òran, mise tuath a' chuain Lochlainn, 's ise aig Loch an Fhir Mhaoil. Bha iad a' dol às an seo a Lochlainn, suas Sweden, chan eil mi ag ràdh nach robh am beagan, leis an iasg chruaidh sin, 's uaireannan baraillean sgadan. Bha timcheall nan Eilean Flannach an sin anabarrach math airson langan agus tràille agus trosg. Bha iasgairean a' tighinn às an Fhraing agus à ceann a deas Shasainn an seo ann an latha mo thìde, a dh'iasgach aig na h-Eileanan Flannach an sin. 'S bhiodh tobraichean aca anns na bàtaichean sin, is an t-iasg a thoirt beò sìos Lunnainn, 's dhan an Fhraing, gu ceann a deas Shasainn. Bha a h-uile seòrsa iasg ann, ach mar a bha bodaich an seo ag ràdh nuair a bha mise òg, mar a chanadh iad fhèin, bho thàinig a' chiad tràlair na smùid, 's a thòisich iad a' sgrìobadh a' ghrunna, cha robh iad fada gun a chuir iad dìreach shùil air a h-uile càil a bh' ann. Chuir iad an t-iasgach gun fheum, agus dh'fhalbh mòran dhen an òigridh às an seo ri linn sin. Ach bha timcheall nan eilean sin, timcheall nan Eilean Flannach agus Hiort, aig an toiseach glè, deireadh a' gheamhraidh, bhiodh iad a' dol a-mach cho fada ri Hiort, mar a bha na cliathan èisg a' tighinn a-steach far an robh gàrradh. Bhiodh iad gan coinneachadh a-muigh às a' chuan, 's leanadh iad na cliathan sin, mar a bhiodh iad a' tighinn a-steach gun ear sìos gun, mar a bhiodh. Mar a bhiodh e a' tachairt a h-uile bliadhna, bha an t-iasg a' gluasad bhon iar gun ear. Tha a-nis a h-uile rìoghachd a th' anns an Eòrpa a' togail an èisg sin a-muigh aig Rocail, 's chan eil càil idir a' tighinn a-steach an seo. 'S e sin dèanamh an àite sa bochd, a bharrachd air mar a bha. Ach bha na h-eileanan sin a-nis, bha iad math cuideachd airson feur. 'S e obair uabhasach duilich a bh' ann caoraich a chur air na h-eileanan sin, agus obair chunnartach. Agus 's e daoine òga a dh'fheumadh a bhith ris. Tha iad air sgur dheth a-nis, chan eil duine a' dol ann leotha. Ach bha mise ann grunn thuras nuair a bha mi òg, cur chaoraich ann 's gan toirt às, le feadhainn eile, feadhainn a bhuineadh dhan an eilean seo fhèin. Leig iad seachad e mu dheireadh. Ach air cho bochd agus gum biodh beathach, nan deigheadh a chur air tìr an sin, an innse a bhiodh anns na h-eileanan sin, bhiodh e glè reamhar, an ùine glè ghoirid. 'S anns a' gheamhradh, ged a bhiodh am feur gann ann, bhiodh iad ag ithe bunan a bha a' fàs mar, rudan mar curran a bha a' fàs às na bruaichean an sin. Bha an talamh cho torrach ann, mar a bha e air a dhèanamh torrach aig na h-eòin, na h-eòin cho pailt ann. Bha cnapan de rudan mar curran às na bruaichean an sin, 's bhiodh iad ga ithe. Feumaidh gun robh e uabhasach math, bha iad a' fàs reamhar às a' mhadainn. Ach chan e obair a th' ann, bha eagalach càil orra a bhith ris, bha e duilich. Bha na beathaichean sin gan toirt às, bha iad cho làidir ri na fèidh. Leum iad seachad air mullach do chlaiginn, agus tha iad a cheart cho trom sin. Ach sguir iad fhèin e. Ach nam biodh dòigh eile air a dhèanamh, 's e eilean air a bheil feur gu math torrach a th' ann. Aon eachdraidh math.